Hello everyone, welcome to our channel. In this video, I'm going to share to you the Pangasinan phrases for eating or dining with Filipino and English translations. Let's learn how to speak Pangasinan. Let's eat! Kain na tayo. Mangan tila. Please pass the dish. Pakiabot ng ulam. Pidero pa tay sira. What drinks do you like to have? Anong gusto mong inumin? Antoy gabay mon inumen? What would you like to eat? Anong gusto mong kainin? Antoy gabay mon kanen? I'm still full. Busog pa ako. Naksel ak ni. Eat more. Kumain ka pa. Mangan ka ni. Can I have water, please? Pwedeng makahingi ng tubig? Nayarin mikerew na danum? Thank you, but I just ate. Salamat, pero kakakain ko lang. Salamat, pero kakayarik na angan. I'm hungry. Gutom na ako. Narasan ak la. I want to eat more. Gusto ko pang kumain. Labay ko ni mangan. I don't want to eat. Ayaw kong kumain. Agko gabay so mangan. Please pass the rice. Pakiabot ng kanin. Pidero pa tay baaw. How much is this dish? Magkano itong ulam? Sampiga yay sira? Thank you for the good meal. Salamat sa masarap na pagkain. Salamat ed masamit na panangan. The food is spicy. Maanghang ang pagkain. Anagasang so kanen. My taste is bitter. Mapait ang panglasa ko. Ampait so pakataway ko. The buko salad is sweet. Matamis ang buko salad. Masamit may buko salad. This mango is sour. Maasim ang manggang ito. Anaksem yay mangga. The soup is hot. Mainit ang sabaw. Ampetang so sabaw. I ate a lot. Ang dami kong nakain. Dakel so naakan ko. Anyhow. Gusto ko pang kumain. Gusto kang kumain? Ayaw ko. Go. Ayaw kong kumain. Magkano?